Greetings to you, my dear viewer. Kumprimenta ba ha'u-nia belun audiénsia sira hotu. My name is Pastor John. Ha'u-nia naran Pastor John. And my translator is Akita. No ha'u-nia tradutora Akita. We come to you from CITAM, Timor-Leste. Ami mai ba imi husi CITAM, Timor-Leste. And we welcome you to our weekly devotional program. No ami fó benvindu ba imi ba ami-nia programa semanál nian. Called The Pillar of Hope. Ne'ebé hanaran Ai-riin ba Esperansa. We meet here to give people hope. Ami mai iha ne'e hodi fó ba ema esperansa. And to encourage people. No hodi fó korajen ba ema. Because of what they are going through. Tanba situasaun ne'ebé mak sira hasoru. We trust that we will be blessed. Ami fiar katak imi sei simu bensa. Our topic for today. Ita-nia tópiku loron ohin. Is faith that overcomes challenges. Maka fiar ne'ebé manán dezafius. Let me repeat once again. Faith that overcomes challenges. Husik ha'u repete tan, fiar ne'ebé mak manán dezafius. Before I begin the sharing, antes ha'u hahú hodi fahe, let us have a time of prayer. Mai ita halo orasaun. Let us pray. Mai ita halo orasaun. Thank you, Father, in the name of the Lord Jesus Christ. Obrigadu, Aman, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Because of this moment you have given us. Tanba momentu ne'e ne'ebé Ita-Boot fó ona ba ami. Even to give people hope through your word. Ba fó esperansa ba ema liuhusi Ita-Boot nia liafuan. And we are praying as we go through your word. No ami halo orasaun liuhusi Ita-Boot nia liafuan. Let faith be installed in the hearts and minds of our viewers. Husik fiar ida-ne'e sai metin iha ami-nia audiénsia sira-nia tilun no fuan. So that they can be encouraged in the hope that is in Jesus Christ. Atu nune'e sira bele simu korajen esperansa nian ne'ebé iha Jesus Kristu. In Jesus Christ I pray and give thanks. Hodi Jesus nia naran ha'u halo orasaun no agradese. Amen. So we are going to have our reading from the book of Mark 11. Entaun ita sei lee iha Markus 11. 23 to 24. 23 to'o 24. And then we are going to hear what the word of God says. No ita sei rona ba buat ne'ebé mak Maromak nia liafuan ko'alia. I will read it in English. Ha'u sei lee iha Inglés, Mark. And then Akita will read it in Tetun. No Akita sei lee iha Tetun. For assuredly I say to you, whoever says to this mountain, "Be removed and be cast into the sea," and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them. Markus 11:23 to'o 24. Tanba ha'u dehan loloos ba imi, katak ema ne'ebé dehan ba foho ne'e: "Hi'it ó-nia an no soe an ba tasi laran," no se nia la duvida iha ninia fuan laran, maibé nia fiar katak buat sira ne'ebé nia dehan sei akontese duni, nia sei hetan tuir buat ne'ebé nia dehan. Nune'e ha'u dehan ba imi, buat saida de'it mak imi husu liuhusi orasaun, fiar katak imi simu no imi sei hetan duni. Amen. Yeah, as I told you, Nu'udar, hanesan ha'u ko'alia ona ba imi. Today we are going to share a topic called faith that overcomes challenges. Loron ohin ha'u sei ko'alia kona-ba tópiku ida ne'ebé hanaran fiar, maka fiar ida ne'ebé manán dezafius. And faith is an important thing in our lives. No fiar ida-ne'e buat ida ne'ebé importante loos iha ita-nia moris. Because it helps us to overcome all challenges. Tanba ida-ne'e ajuda ita hodi ita bele manán dezafius hotu. And there is no challenge which is greater than faith. No la iha dezafius ida ne'ebé boot liu fali fiar. And salvation is through faith. No ita simu salvasaun liuhusi fiar. Because the Bible says we are saved by grace through faith. Tanba Bíblia dehan ita simu salvasaun liuhusi grasa. Sustaining salvation is through faith. Atu hametin salvasaun ida-ne'e liuhusi fiar. Overcoming challenges in our lives is through faith. Atu manán dezafius iha ita-nia moris ne'e liuhusi fiar. And God expects faith from our side so that He can release His blessings. No Maromak hakarak ita tau ita-nia fiar atu nune'e nia bele hasai dezafius. And faith, therefore, is a solution to our problems. No fiar ida-ne'e iha hodi fó solusaun ba ita-nia problema. And as I share this message, No hanesan ha'u prega ba mensajen ida-ne'e. I would like you to look at your life, Ha'u hakarak ita hateke ba ita-nia moris. The challenges in your life. Dezafius ne'ebé iha ita-nia moris. The challenges surrounding you. Dezafius ne'ebé haleu ita. Whether they are personal challenges, Ida-ne'e atu dezafius pesoalmente nian. Family challenges, Dezafius família nian. Community challenges, Dezafius komunidade nian. And ministerial challenges for those who are ministering. Dezafius ministériu nian ba hirak ne'ebé mak halo ministériu. And connect these challenges with faith. No ho ligasaun ba dezafius ida-ne'e maka ho fiar. And I want to assure you No ha'u hakarak fó garantia ba imi that when faith is applied in your challenges, you will overcome your challenges. katak bainhira ita aplika fiar iha ita-nia moris maka ita sei manán dezafius hotu. And as I have said, faith is a solution Fiar ne'e sai solusaun to our problems. Ba ita-nia problema. God has promised to help us in all situations. Maromak promesa ona katak nia sei ajuda ita iha situasaun hotu. But God helps us through faith. Maibé Maromak ajuda ita liuhusi fiar. We have learned that when we speak to mountains Ita aprende ona katak bainhira ita ko'alia ba foho. And we have faith, No ita iha fiar. They can be planted somewhere else. Nia bele muda an ba fatin seluk. But here, the writer of the Bible is not really talking about mountains. Maibé buat ne'ebé Bíblia hakerek ida-ne'e la'ós ko'alia diretamente ba foho ida-ne'e duni. He is really talking about challenges. Maibé nia ko'alia kona-ba dezafius. Mountains here are likened with the challenges. Dezafius, foho iha ne'e reprezenta dezafius. And so the Bible is telling us if we have faith, Entaun Bíblia dehan ba ita se ita iha fiar, we can speak to our problems, ita bele ko'alia ba ita-nia problema sira. And our problems No ita-nia problema sira can be overcome. Bele manán. And we are also to pray with faith. No ita mós halo orasaun ho fiar. And a prayer of faith overcomes our challenges. No orasaun ho fiar manán dezafius. In the book of Hebrews 11 and 12, Iha livru Hebreus 11:12, the Bible shows the heroes of faith. Bíblia ko'alia kona-ba hero fiar nian. Asuwa'in. Asuwa'in fiar nian. The people who overcame great challenges in their lives. Ema sira ne'ebé manán dezafius boot ne'ebé mak iha sira-nia moris. By exercising faith. Liuhusi espresa sai sira-nia fiar. We have names like Abraham. Iha ne'e naran hanesan Abraão. We have names like Moses. Hanesan Moisés. We have people like Joseph. Hanesan José. And we are told that they overcame big challenges just by exercising faith. No Bíblia hanorin ita katak sira manán dezafius bainhira sira espresa sira-nia fiar. The same can happen in your situation. Hanesan ne'e mós bele akontese ba ita-nia situasaun. You can overcome every situation you are in through faith. Ita bele manán situasaun hotu ne'ebé mak ita hasoru liuhusi fiar. Because the God who helped these people is still the God who can help you. Tanba Maromak ida ne'ebé ajuda ema sira-ne'e sei nafatin Maromak ida ne'ebé mak ajuda ita. And we are given examples of the things that faith did to these people. No Bíblia fó ezemplu ba ita liuhusi ema sira-ne'e ne'ebé maka manán dezafius liuhusi fiar. We are told they obtained the promises of God. Bíblia hanorin ita katak sira tau fiar ba iha Maromak nia promesa. Barren women got children through faith. Feto sira hetan labarik, bebé sira liuhusi sira-nia fiar. People are delivered from fire and the den of lions through faith. No ema sira manán husi ahi lakan no leaun liuhusi fiar. God delivered people from the power of enemies through faith. Maromak halo livre ema liuhusi diabu nia servisu liuhusi fiar. The dead were raised to life through faith. Mate ne'ebé mak atu moris iha sira fali ne'e mós liuhusi fiar. People are delivered from persecution through faith. Ema simu libertasaun liuhusi persegisaun ho fiar. And God delivered people from diseases through faith. No Maromak mós halo livre ema husi fiar, husi moras liu ho fiar. Others were attacked by demons and God delivered them through faith. Ba hirak ne'ebé maka atakasaun husi demóniu, Maromak liberta sira liuhusi fiar. My dear friends, Ha'u-nia belun sira, faith can do a lot in our lives. Fiar bele halo buat barak iha ita-nia moris. But then we need to ask ourselves, No ita presiza husu ita-nia an. How does this faith look like that overcomes our challenges? Oinsá fiar ida-ne'e, ida ne'ebé maka manán dezafius? Because not all faith that overcomes challenges. Tanba la'ós fiar hotu ne'ebé manán dezafius. There are people who have faith that does not overcome challenges. Iha balu ne'ebé iha fiar maibé sira la manán dezafius. We are told in the Bible that even the devil have faith, Bíblia hanorin ita katak diabu mós, maske diabu iha fiar, but his faith is not that one that brings victory. maibé nia fiar ida-ne'e la'ós fiar ida ne'ebé maka lori vitória. We also learn of people who failed Ita mós aprende ba iha ema sira ne'ebé mak monu. because they did not have right faith towards God. Tanba sira la iha fiar ne'ebé mak loloos tuir Maromak nia hakarak. I want to demonstrate to you Ha'u hakarak demonstra ba imi the kind of faith tipu fiar nian that helps people to overcome challenges. ne'ebé maka ajuda ema hodi manán dezafius. Three things about this faith. Tipu tolu kona-ba fiar. One, Primeiru, that faith does not doubt. Fiar ida-ne'e ita la iha dúvida. Our reading said, Maromak nia liafuan ne'ebé mak ita lee dehan, if you believe and don't doubt, se karik ita fiar no ita la dúvidas, you can speak to problems ita bele dehan ba problema, and they can be defeated. no sira bele lakon. And that kind of faith that does not doubt, No fiar ida-ne'e ne'ebé maka la dúvidas, it focuses on the word of God alone. ida-ne'e fokus liu ba iha Maromak nia liafuan de'it. The Bible says in the book of Romans 10:17, Bíblia dehan iha Roma 10:17, faith comes from hearing, Fiar mai husi rona, and hearing the word of God. No rona ba Maromak nia liafuan. When we know what God wants in our lives, Bainhira ita hatene buat ne'ebé mak Maromak hakarak iha ita-nia moris, we are able to have the right faith. Ita bele iha fiar ne'ebé mak loos. All the people who succeeded in the Bible, Ema hotu ne'ebé iha Bíblia ne'ebé mak hetan susesu, is because they looked on the word of God alone. Ida-ne'e tanba sira hateke de'it Maromak nia liafuan mesak de'it. And if you want to overcome your problems, No se karik ita hakarak manán ita-nia problema, allow the word of God to speak in your situation. Husik Maromak nia liafuan ko'alia ba iha ita-nia situasaun. Don't listen to your doubting mind. Labele rona ba iha ita-nia hanoin ne'ebé dúvida. Don't listen to liars. Labele rona ba lian bosok-teen sira. Listen to what the word of God says. Rona ba buat ne'ebé Maromak nia liafuan ko'alia. And focus on that promise. No fokus ba promesa ida-ne'e. And let me tell you, No husik ha'u ko'alia ba imi. God will help you through his word. Maromak sei ajuda ita liuhusi ninia liafuan. Because God always works with his word. Tanba Maromak sempre halo ninia servisu liuhusi ninia liafuan. And your situation is not bigger than God's word. No ita-nia situasaun la boot liu Maromak nia liafuan. Whether you are sick, Ita atu moras, whether you are looking for an opportunity, ka ita buka oportunidade, there is family challenge, iha dezafiu família nian, it is not bigger than the word of God. Ida-ne'e la boot liu ke Maromak nia liafuan. Because the word of God is powerful Tanba Maromak nia liafuan ne'e poderozu tebes. To overcome all our challenges. Hodi manán ita-nia dezafiu hotu. Number two, Segundu, the faith that works fiar ne'ebé maka servisu, declares Deklara. the needed action. Deklara presiza asaun. The Bible has said, Bíblia dehan tiha ona. If you tell the mountain to go away, it will go. Se karik ita hatete ba foho ida-ne'e hodi muda, nia sei muda duni. It does not just require to know the word of God and keep quiet. Ida-ne'e la'ós kona-ba de'it atu hatene Maromak nia liafuan no nonook de'it. We need to declare Ita presiza deklara that success that is in the word of God. Susesu ne'ebé iha Maromak nia liafuan. And the Bible in the book of Job 22:28, No Bíblia iha livru Job 22:28, It says, dehan, you shall declare ita presiza deklara. and decree a thing, Deklara duni. and it shall come to pass. No ida-ne'e sei mai duni. See, Haree, you know what God wants in your life. ita hatene buat ne'ebé Maromak hakarak iha ita-nia moris. You understand the victory that God desires in your life. Ita komprende Maromak nia vitória ne'ebé iha ita-nia moris. But you are needed to declare that victory. Maibé Maromak hakarak hodi ita deklara vitória ida-ne'e. And people who have faith No ema ne'ebé mak iha fiar have positive confession nia iha konfesa pozitivu. that works with the word of God. Ne'ebé mak servisu la'o ho Maromak nia liafuan. If God tells you you are victorious, Se karik Maromak ko'alia ba ita, ita mak manán-na'in. Declare that victory in your life. Deklara vitória ida-ne'e iha ita-nia moris. If God tells you that He is your healer, Se karik Maromak ko'alia ba ita nia mak ita-nia kuradór. Declare that healing in your life. Deklara kura ida-ne'e iha ita-nia moris. If God tells you that He opens and makes ways where there is no way, Se karik Maromak ko'alia ba ita katak nia loke dalan ba ita bainhira dalan la iha. Believe that thing and declare that thing when you are seeking opportunities. Fiar ida-ne'e, fiar ba liafuan ida-ne'e no deklara fiar ida-ne'e bainhira ita buka oportunidade. You cannot be expecting victory in God, Ita labele hein vitória husi Maromak, but you are confessing defeat. maibé ita deklara fali ita hatún fila fali. So our mouth, Entaun ita-nia ibun, our thinking, ita-nia hanoin, our hearts, ita-nia fuan, all of them sira-ne'e hotu should be in line with the promises of God. tenke la'o iha promesa Maromak nian. And then number three, No ida terseiru, we need to have a prayer of faith. Ita presiza iha orasaun ho fiar. You have known the promises of God. Ita hatene ona Maromak nia promesa. You have known that God is ready to fight your battles, Ita hatene ona katak Maromak prontu hodi hasoru ita-nia funu, to overcome your challenges. Hodi manán ita-nia dezafiu. We need to request that thing. Ita presiza husu buat sira-ne'e. And God has opened the door for us. No Maromak loke ona odamatan ba ita. The Bible says, "Pray and you shall be given." Bíblia dehan ita orasaun no ita sei simu. And another place, the Bible says, "Pray without ceasing." Iha versíkulu seluk tan, ita halo orasaun la ho dúvida. And the verse we have read today from the book of Mark, No versíkulu ne'ebé mak loron ohin ita lee husi livru Marcos, it says nia dehan that if you ask for something katak karik ita husu buat ruma, through prayers, liuhusi orasaun, believe fiar that you receive such things. katak ita sei simu duni. The prayer of faith Orasaun ho fiar, should believe presiza fiar that our prayers are heard by God katak ita-nia orasaun Maromak rona ona. and He has the best answer for our prayers. Nia iha resposta di'ak ba ita-nia orasaun. And somewhere else in the book of James, No iha fatin seluk tan iha livru Tiago, we are told that Bíblia hanorin ita katak don't expect to get an answer labele hein hodi hetan resposta when your prayer have doubts. Bainhira ita orasaun ho dúvidas. And the way to overcome doubts in our prayer No maneira hodi manán ita-nia dúvidas iha orasaun is to thank and praise God. Ida-ne'e liuhusi agradese no adora Maromak. Once we make prayers, Ida primeiru ita halo orasaun. Because God has already heard our prayers. Tanba Maromak rona ona ita-nia orasaun. And He is faithful to answer our prayers. No nia fidelidade hodi hatán ba ita-nia orasaun. He is merciful and gracious. Nia laran-luak no nia laran-di'ak. He is a loving God Nia Maromak ne'ebé domin-na'in. to give us the best answer in our prayers. Hodi fó resposta ne'ebé mak di'ak ba iha ita-nia orasaun. And then the prayer of faith also needs somebody to be consistent. No orasaun no fiar ida-ne'e mós presiza ema ida ne'ebé maka ho konsisténsia. Pray until it is answered. Orasaun to'o ita hetan resposta. And one of the things that make us not to receive the answers from God No buat ida ne'ebé mak halo ita hodi ita labele hetan resposta husi Maromak is because you pray and then stop praying. Tanba ita halo orasaun no ita para hodi halo orasaun tan. And we are told in the book of Luke, pray and don't faint. No Bíblia hanorin ita iha Lucas katak orasaun labele para. And when you pray in His own time and season, God will answer your prayers. No bainhira ita halo orasaun, ita halo orasaun bainhira to'o nia tempu, Maromak sei hatán ba ita-nia orasaun. So it is good to exercise faith in your Entaun, life. ida-ne'e di'ak hodi ita espresa ita-nia fiar iha ita-nia moris. Look at what the Word of God says about your situation. Hateke ba Maromak nia liafuan ne'ebé ko'alia kona-ba ita-nia situasaun. Declare Deklara. success and victory in line with the Word of God. Susesu no vitória liuhusi ligasaun ho Maromak nia liafuan. And make a prayer of faith No halo orasaun ho fiar. without doubting La ho dúvidas. Until God does it. To'o Maromak halo duni. I want to pray with you, my dear viewer. Ha'u hakarak halo orasaun hamutuk ho imi ba ha'u-nia belun audiénsia. In whichever situation you are going through, Situasaun saida de'it ne'ebé ita hasoru, your situation is not bigger than God. Ita-nia situasaun la boot liu Maromak. Your disease is not bigger than God. Ita-nia moras la boot liu Maromak. Your family problems are not bigger than God. Problema família nian la boot liu Maromak. Because God is powerful. Tanba Maromak maka poderozu tebes. So let us pray. Entaun mai ita halo orasaun. Thank you, Father, in the name of the Lord Jesus Christ, Obrigadu, Aman, iha Jezús Kristu nia naran. Even because of your word, Ba iha Ita-Boot nia liafuan. And your word has shown us there is no problem greater than faith. No Ita-Boot nia liafuan hatudu ona ba ami katak la iha problema ida ne'ebé boot liu ba Ita-Boot. And I'm praying for my dear viewer, No ha'u mós halo orasaun ba ha'u-nia, wherever he is, ba fatin ne'ebé de'it mak sira iha. That in whatever situation he or she is going through, Katak situasaun saida de'it ne'ebé mak nia hasoru, there is hope and victory in God. iha esperansa no vitória iha Maromak. And I pray a prayer of faith together with my viewer. Ha'u halo orasaun ho fiar hamutuk ho ha'u-nia belun audiénsia hotu. That God answer the prayer of my viewer. Katak Na'i Ita-Boot hatán ba ha'u-nia audiénsia sira-nia orasaun. Come through his or her situation. Hatán ba ninia, mai ba ninia situasaun. Because God, you are a faithful God. Tanba Ita-Boot mak Maromak ne'ebé fidelidade. You are a merciful God. Ita-Boot maka laran-luak. You are a loving and a Ita-Boot mak domin. Gracious God. No Ita-Boot maka grasa mai. Come through every challenge of my viewer. Mai ba ami-nia dezafiu hotu. Bring the success that is in Jesus Christ to my viewer. Lori susesu ne'ebé iha Jezús Kristu ba ha'u-nia audiénsia. Your word says, whatever we shall ask in the name of Jesus Christ, you will answer. Ita-Boot nia liafuan dehan, saida de'it ne'ebé ami husu liuhusi Jezús Kristu nia naran Ita-Boot sei hatán. And now, God, I also pray. No agora Na'i, ha'u mós halo orasaun. That you help my viewer. Katak Ita-Boot ajuda ha'u-nia audiénsia hotu. To stick in faith. Hodi metin iha fiar. To stick in your promises. Hodi metin ba iha Ita-Boot nia promesa. Let the situation of my viewer be defined by your promises. Husik ha'u-nia belun audiénsia sira-nia situasaun hateke ba Ita-Boot nia promesa de'it. Let the hope of my future be fixed in your promises. Husik ha'u-nia audiénsia sira-nia esperansa ba iha Ita-Boot nia promesa. And God, I believe together with my future Na'i, ha'u fiar hamutuk ho ha'u-nia belun audiénsia hotu that whatever challenge or situation he or she is going through, katak dezafiu ou situasaun saida de'it ne'ebé mak nia hasoru, by faith and this prayer, liuhusi fiar no orasaun, it will be overcome. no sei manán. In Jesus Christ, Hodi Jezús Kristu, I pray and give thanks. ha'u halo orasaun no agradese. Amen. Amen. Thank you for watching today's episode. Obrigadu tanba ita bele nonton ba episode loron ohin nian. Tune in next week, Mai fali iha semana oin. Same time, Tempu ne'ebé hanesan, same place. fatin ne'ebé hanesan. We also encourage you to subscribe Ami mós fó korajen ba imi hodi subscribe. So that every time we load a video, Atu nune'e tempu saida de'it ne'ebé ami upload video, you can see it ita bele haree, and you can be blessed. no ita bele simu bensaun. God bless you abundantly Maromak fó bensaun ba imi hotu, as you exercise the faith that overcomes challenges. bainhira ita espresa ita-nia fiar hodi manán dezafiu. Amen. Amen.